Masan phat pha phat hoi phat loupi pe Pathen loupi thangvah hen lang. Tusun phat na Bible chang hung kiu lim na diu ahin, Rom bung 12 chang 21 na thupi diu chu le ngaidamna hausat ti hi ahi. Bible chang sim u hite. Sietna kijosah hi alun, sietna chu Pathen phatna in jou jou in. Bible theng sunga Pathen chan chan phattheiboh peng lang. Sopi u le naote ho, giltah in gel u hite. Ngaidamna hi hausat nungah hinam? Jesu nungjui chate, ama ngailu, ahilou le ta chu Christian hi va hi chun, sietna hoi, sietna i lethuh lou ngai ni. Sietna chu phatna i jou hinam ti ho hi lungthim giltah in gel u hite. Leiset mihemte hi eiho Kuki Thadou sunga hin gel a chun min chabel hung um, ngaidam hung thum nang, ngaidam thei lou hi. Toh diu umsah hi, ahilou le thim khamna na bol u ngai hi, ahilou le na chan diu umsah hi, ahilou le ti chun dan umsah hi kiti, ti chun o ka thim mo ve ti a ngaidam hung thum, sietna chu sietna, ngaidamna a i hausa jou pouvin. Ahivang a chun Jesu nungjui Christian chate kahi la i kiti ngal un. Lai kal a hi giltah in gel a, lai a thil um chun ho hi Christian hinkho a hin pal ding le jo ding tamtah i nei uve ti hi seinom in ahi, u le naote. Tusun phat na hin giltah in gel leu hen. Sietna chu sietna lethuh hih in ati bang a, ngaidamna hi hausat ngai hi. Thilpha khat na bol a, mi na ngaidam te nang jong a min na bolpeh kit ding, aman jong na ngaidam kit ding ti hi i sumil lou diu ahi. Hijeh chun sietna chu sietna na lethuh jing lai na chunga jong mi khat in ahin lethuh kit ding ahi. Mi khat chu na leusah, nang jong mama chu mi khat in ahin leusah kit ding. Ahilou le ta chu mi khat na ngaidam thei talou jeh a chu nang jong chu mi khat man na ngaidam kit lou ding. Hijeh chun u le naote ho, ngaidamna hausat hi poimo mama jing in Christian hinkho a hin. Hijeh chun ngaidam thei lou hinkho na nei jing lai seh a, ahilou le phuba la nomna lungthim, sietna lethuh nomna lungthim na nei jing lai seh a chu, Jesu nungjui chate i hinau, ahilou le Christian i hinau i sumil u ahi ti hi i sumil u. Hiche sumil jing lai seh a insung u dam thei lou ding, i kho sung u dam thei lou ding ahi, i gam sung u dam thei lou, i nam sung u dam thei lou ding ahi. Tusun phat na molchom tah a i gelnau thuhing Pa Pathen in chan chan phatthei boh peh tahen. Amen.